Good evening, this is the Jarai Voice for Freedom channel. Good evening, this is the Jarai Voice for Freedom channel. We came here, Washington, D.C., to attend the IRF Summit. We are not here representing the Montagnard organization or First Christian only, but rather representing the Montagnard ethnic groups living outside of Vietnam and the indigenous Montagnard people of the Central Highlands of Vietnam. We are here to report on and expose the brutality of the Vietnamese communist regime, its repression, arrests, imprisonment, and killings of Montagnard Christians. Thank you for support us. Anai, kiăng tơña ih khua, mơ̆ng hrơi anai, jing ñu snu tăng tĕt abih bang mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng čar Mi ƀuh mơnuih yă hyu mơ̆ng hrơi anai. Jing ñu pơpă ih nao mơ̆ng hrơi anai, ih gir đa đĭ dêh mơ̆ng glan snu anai. Kơ ñu ñai kiăng ih rai abih bang nao plơi pla kiăng tơngan mơ̆ng hrơi anai. Mơ̆ng hrơi anai, laih anŭn jing hmâo tơlơi tơnap tap yơh hrơi anai. Snu lĕ kơnơ̆ng laih tăng tĕt, tơmai ƀiă hmâo dŏ ŭt. Abih bang mơnuih ră anai, anai arăng ƀu khĭn đuaĭ ôh, laih anŭn kâo gir čur rai. Laih anŭn mơ̆ng anŏ kâo dŏ dih hlŏng truh Greensboro. Mă mơ̆ng Greensboro anai, laih anŭn či nao pơ Washington dih, či nao hŭp prŏng. Yua anŭn yơh, ta ƀuh tơlơi tơnap hrơi anai, jing ta khŏm gir. Gir kơtir, yua dah ta ƀu lui ôh bruă kơ ană ƀuôn sang ta. Djơ̆ mă hrơi anai, ta đih kla anŏ ta đuaĭ, čăm khăn đuaĭ, ơ̆t. Ƀu năm ôh, ta ƀu dưi yua yă ôh huĭ. Anŭn yơh čô wai pô, wai pô ñu hrơi anai. Ƀiădah lĕ ta ƀu dưi ngă tui anŭn ôh, ta pap kơ ană plơi pla ƀuôn sang, laih nao pơhaih brơi kơ Yuan ngă sat, tĭ juă kơ ƀing ta. Mơ̆ng IRF dih, mơ̆ng hrơi anai, hrơi gla ta hŭp prŏng. Anŭn yơh kơ abih bang bruă lĕ lĕ, hrơi gla, hrơi kơdih. Anŭn yơh jing ñu ta hŭp prŏng nao pơhaih brơi kơ Yuan ngă sat, tĭ juă kơ ƀing đaŏ ta, tĭ juă kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta, ƀu dưi ôh. Ră anai kâo răn đuaĭ yua brơi kơ kiăng nao pơklaih kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta hrơi anai. Anŭn brơi kơ iâu laĭ brơi kơ mơi, laih mơi hmâo pơdai lĕ, jing ñu mă Lisa, laih mă čun, klâo mơi, mơi đăng ký lĕ mơi năm čô. Ƀiădah lĕ klâo čô, ñu mă tĕ ñu huĭ, ñu ƀu khĭn rai anŭn tah. Mơi dŏ hmâo hĭ klâo čô anai, dưi gir kơtir brơi kơ iâu laĭ mơi, mơ̆ng hrơi anai kiăng dưi truh pơ Washington dih, laih anŭn hrơi gla mơi kiăng hŭp prŏng. Kâo bơni kơ abih bang ană ƀuôn sang ta, mơ̆ng čar Mi, laih anŭn mơ̆ng Finland, mơ̆ng Canada, mơ̆ng Thái Lan, mơ̆ng Việt Nam, laih anŭn kơ abih hrŏm anŭn, laih anŭn kơ iâu laĭ brơi mơi. Amen. Anŭn yơh kâo bơni dêh, laih anŭn bơni mơ̆n kơ ană ƀuôn sang, laih anŭn mơ̆ng hrơi anai kâo mơak mơ̆n, yua dah anŭn mơi ăt gir kơtir, yua dah mơi đăng ký laih, jing hrup pơ Washington DC dih anŭn nah, jing ta lĕ ta ƀu lui ôh, yua kơ bruă ană plơi. Tui yang pơ anai anŭn tơnap tap yơh, mơ̆ng snu anai ƀu khĭn ƀă yă hyu ôh, jing anŭn. Ƀiă mơnuih đôč, jing dưi đuaĭ hyu, anai anŭn ăt mơi ƀu lui ôh, jing kơ ană plơi pla dưi truh nao pơ Washington dih, abih bang bruă. Anŭn yơh tơlơi hŭp yom prŏng, jing anŭn tăng djru brơi kơ ană plơi pla dih, čang pơdah brơi ană plơi pla dih. Anŭn yơh rơdah mơi anai anŭn mơi mĭn năng ƀu dưi truh ôh, ăt dưi gir mơ̆n bruă ta. Jing kâo dŏ čang rơmang, čang kơnang Ơi Adai yơh, dưi kăt dêh djă, dưi truh pơ anih anŏ ta dih kơ bơni Ơi Adai. Pla ta ƀuh hĭ tơlơi gir kơ ơi khua ta anai, khăp kơ ană plơi pla, khăp kơ ană ƀuôn sang, kiăng klaih ƀing tơlơi đaŏ, kiăng klaih lŏn čar ta, ƀing tơbiă mơ̆ng kơ tơngan Yuan, Yuan tĭ juă. Anŭn yơh ƀing mơi rai kơ kiăng klaih ƀing ta anai, kiăng kơ bưp truh UN Liên Hiệp Quốc, quốc tế, kiăng nao họp mơ̆ng tôn giáo IRF Summit mơ̆ng Washington DC dih anŭn, či mơ̆ng hrơi anai, năng anai, abih bang mơ̆ng čar Mi anai, anai jing ñu đaŏ dih đaŏ soh thâo yă hyu anŭn. Anai ƀơi črăng anai, anai dŏng dih anai, anai ƀă kơñao anai, ƀuh dih anai, ƀă đaŏ soh, ƀuôn sang dih, đaŏ soh, anai sang đaŏ soh, kơt keng dih anŭn. Jing ñu anŭn, mơ̆ng anŭn, jing ñu hrơi anai anŭn yơh, jing arăng thâo yă hyu anŭn, jing anai, mơ̆ng anai, jrê tơh rơŭt khŏm reng, rơteng khŏm run, lĕ kiăng khăp ană plơi pla, kiăng klaih ană plơi pla anŭn. Anŭn yơh, kâo hmâo anŭn hiăp tah anai, jing dang đĭ dêh, ƀiădah mơ̆ng anai. Mơ̆ng anai yơh, jing anŭn pioh rơkâo kơ abih bang ta, laih hmâo pran jua, pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ mơi, kiăng wơ̆t Ơi Adai dŏ hơbĭt ƀing mơi, jing anŭn dưi nao, mă mơ̆ng anŭn Charlotte, truh Green, Green truh Washington DC, laih truh mơi glaĭ, rơkâo kơ abih bang ta, laih hmâo pran jua, pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ mơi. Kâo bơni kơ abih bang ta. Hrơi juh anai, laih mơ̆ng hrơi juh anai, lĕ sa, laih, Đaŏ kơ abih bang ta, tơ bye bye, tơl yơh, čang rơmang dah mơi truh pơ pă thâo kơ anŭn, rah glan thâo Washington DC thâo kơ mơi. Hmâo mơ̆ng mĕ kuai ƀing ta ƀuh dơ̆ng, abih bang ta dŏ čang hmang tơguan lăng sem hŏ, bơni ƀing ta, abih bang ta hmâo wĕ, hmâo ĕp lăng măng rĕ anai hŏ, bơni hŏ, ƀing ta bye bye. Khăp kơ abih bang, bye bye.